Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. To fakamatapatu ai he Fakatufono e tau fakamanatuaga ke lata mo e 100 tau, tali mai he o kehe ai e tau kautau, ke he aho 13 ia Oketopa. Ne hafagi ai e taha fakatātā ke he fale toka ke he tau koloa mahuiga he Tāoga Niue, ke he aho nei, ke lata ai mo e fakamanatuaga he tau kautau ha Niue. Kamata gahua atu ai ke he taha lapa maka fakamailoga ne fakatupe ai e Niu Silani, ke lata mo e fakamanatuaga 100 tau, kua holo mitaki, mo e amanaki ke mau maopoopo to hoko atu ke he faahi tapu ka hau. Kua fakafoufou tuai e falala ne kua kautū ke he siviaga he tau afine i Okalana, Niu Silani, ke moua ai e foufou Miss Niue Aotearoa. Fakahoko ai e taha feua takafaga ika ke he tofia ha Avatele mo e mua atu e tokologa ha lautolu e tau tagata ne o atu ai ke he tau vaka. Kua kamata tuai falu a tau fakaholoaga fakamanatu he tau kautau Niue ne o atu ai ke he felakutaki fakamua he lalolagi, ke he 100 tau he mole ki tua. Ko e pogipogi ha Falaile ne kua fakahoko ai he Tāoga Niue fakalataha mo e Faahi Malolō Tino e taha fakatokaaga ke o atu ai mo e laka hui ai ke he taha vala he loto taone i Alofi. Tokologa a lautolu ne hoko atu ai ke he tau fakaholoaga ia. Ka ko e faahi tapu nei ne kua fakakite manatu ai e Fakatufono, mua atu ki a ia e Matua Palemia he motu ko Toke Talagi, hagaao ia ke he lagomataiaga he Fakatufono ne kua manako ke fakamatalahi aki e aho 13 ia Oketopa, ko e aho tonu ia ne kua tuku fenoga atu ai e tau kautau ke he tau 1915, mo e ko e kakano haia ne kua fakamanatu ai he magaaho nei he katoatoa he 100 tau. Ko e tapuakiaga ke he Aho Ua ke he faahi tapu ka hau, to taute ai ke he faituga i Alofi, mo e amanaki ke he tau fakaholoaga ha lautolu ke kehe fakatote e tau puhala ka taute he tau nei. Manatu, tohi e mautolu e script ke lata ai mo e tau manamanatuaga he tau kautau ia ne o atu, mo e tau manamanatuaga he tau magafaoa ne nonofo he motu nei. Ti lali a mautolu ke manamanatu ko e heigoa la ha lautolu ne manamanatu ki ai. Mo e manamanatu ke he tau magafaoa ha lautolu ne nonofo he motu nei. Manamanatu ke he tau mena ha lautolu ne taute ai ne o atu a lautolu ki ai. Ti tuga ni he kitia e tautolu, ko e tagata ne tohi lahi e tau fakatokatokaaga ke lata ai mo e tau mena ne tutupu, ko Margaret Pointer, ti lahi fiafia. Ha ko e maeke ia ke kau fakalataha mai foki a ia mo tautolu. Ha ko ia ne uka mo e vihu e tau gahua he kumikumi ai ti kitia ai mo e iloa e tautolu ko hai ne mate he matakavi ē, ko hai ne mate he matakavi ko, ko fē e ōaga ha lautolu, tau faga mena pihia. Ai fai manamanatuaga au ke he mena foki, po ke tau aho ne toe. Ka e laga na, ko e tupe he Fakatufono Niue, kua lahi tei, kua fakaaoga ai ke lata ai mo e aho. Mo e tau uiina, ha ko e mena ke he tau uiina ne kua taute ki ai, tuga ni he kitia ka e fakanatio ma fano ai ke onoono ki ai, ke he mena fakakite e tau taha uiina. Ko e mena taute pauaki ha ko e kakano, ko e tau mena ke lata mo e aho, ko e fakamanatuaga. Ai ko e mena taute fakahanoa ka e tau mena nei. Ti ko e mena loga foki e mena ha mautolu ne manako ke taute ai, ka e maopoopo mitaki. Ha i ai, for example, e tau lupo vai, ne kua tohi ai commemoration he First World War mo e ha tautolu a tau kautau ne o atu ai, 100 tau. Ti ko e tau mena ia, lafi ki luga ke he tau tupe he Fakatufono ne fakamole ke. Ti ko e liga tuaha ko e mole 100,000 tālā fakamole he Fakatufono ki luga atu. Ti ko e mena ia ha ko e ne manatu ai, ko e tau mena nei, ko e mena taute e mautolu ke kitia ai mo e fakamatalahi aki e tau tagata ha tautolu a kautū. Kua mau amanaki e motu ke fakamatapatu ai e liu fakamanatu he ha tautolu a tau toa ne o atu ai ke he felakutaki fakamua he lalolagi, mo e kua iloa mai he Fakatufono ko e fuafua ke 100,000 tālā ka fakamole ki ai. Ko e falu he tau lilifu ne kua amanaki ke hohoko mai ke lata mo e fekau nei, ko e lilifu Ikipule ha New Zealand ko Murray McCully, to fai hukui foki mai he tau fakatufono ha Ausetalia mo Peritania Lahi. Ka e haaku foki a onoono, ko e tuga kua nimo ia e lautolu e tau kautau ha tautolu ne o atu ai. Tuga kua pehē ka ha, ai ko e tau kautau ha ko e ne ai fakapapā fana, ne nonofo i mua, mo e tau fī mai ka ha tau Sihamani. Ka e liu a tautolu manatu ki ai, mo e tau tala ne kua taute e mautolu ke lata mo e aho ia. Ko lautolu lau e tau koloa ki mua, tau matapulu, ke maeke ia lautolu he mena ne fakahigoa e tautolu ka ko e front, ki mua, ke fana e tau matapulu. Lau e lautolu tau kai, keli lautolu tau luo, tau trenches, ke nonofo e tau kautau. Ti ko e gahua lahi e ia, ai fai mena pihia ne taute, ai holo e tau kautau, ai holo e higoa he tau malē tau ka ha ne kua manako ke, ti ko e taha mena ia ne manatu ai au. Onoono ki tua he falu a mena tautolu ne taute ke lata mo e tau kautau ha tautolu. Ai manamanatu a Niu Silani mo Australia ke pehē mai ki a tautolu ko e tau Anzacs foki a nei. Ti momoko foki ni e loto ha ko e falu a manamanatu. O mai tei ole, talia e tautolu, liliu mai a tautolu, ti galo. Ti ko e taha mena ia ne manatu ai au ke fakamanatu ai, he aho ia ka fai fakamatalaaga ai au he Cenotaph. Ke ua nimo mai a tautolu e tau Niue. Ko e taha e faahi tapu ai ne toe to hoko atu e tau fakaholoaga ti amanaki fakalahi ai e Fakatufono ke logona hifo he tau tagata he motu e mahuiga he aho ke o atu ai ke fakamanatu fakalataha a lautolu toko 150 ne kua tuku malele ha lautolu a tau momoui ke he felakutaki fakamua he lalolagi, to nākai nimo a lautolu ia. Ko e pogipogi he aho nei ne hafagi ai e taha fakatātā ke he Tāoga Niue, ke lata mo e fakamanatuaga 100 tau. Kua hoko atu ai e tau lilifu mai he Fakatufono, ko e Iki Pule, pihia foki ni mo e Komisina Tokoluga ha Niu Silani, ko e takitaki ulu gahua ke he faahi Social Services, mo lautolu e tau fanau aoga, ne kua uiina ke hoko atu ke lata mo e tau fakaholoaga. Hoko atu ke lata mo e hafagiaga he aho nei, ne kua fakamonuina mo e ha i ai foki e tau lologo to matutaki atu ke he tau fakamatalaaga. Tauteaga ha mautolu he aho nei, ha ko e fakatolomaki ki mua, po ke fakatumauaga he vagahau Niue. Mai he tau koloa nei, ne fifili e mautolu e taha ata. Ha ha i ai ke he tau 1915 po ke tau 1916, to o atu ai a lautolu he fenoga ki Aikupito. Ne tolu la e ata he tau veveheaga he tau kautau ne poki ai he tau tagata poki ata he maaga ko Okalana. Taha e ata ne galo agaia ti hoko mai ke he aho nei. Taha ata, nākai kitia mitaki e tau kautau ne toka i loto. Po ke hafa ni e kitia he taha fakatino, he taha ata ti nākai mitaki lahi. Ka ko e ata nei, ne maeke ke fakafanau, po ke moua e tau lagaki, ti maeke ai a mautolu ke poki taha e kautau, ke tautau he lapa ke kitia mitaki. Po ke liu atu a koe ki kaina he aho nei, po ke haau a puka aoga, ti manamanatu a koe mo e fakataitai, neke kua kitia e koe e falu a fakatino nei ke haau a loto kaina. Fakatatai la, neke teke, ko e tupuna haau e taha he tau kautau nei. Ne kua fakakite po ke fakafanau ai, ke kitia mitaki e tautolu, e tau fanau. Ha ko e fakatātāaga po ke fakamaopoopoaga ia, kua amanaki atu a tautolu ki ai. Ka mole atu ki ai, ha ha i ai foki he tau 1926. Ne hoko mai e Kovana Lahi a Niu Silani, ko Fekusani. Ti hafagi e ia taha lapa maka, ke fakamanatu aki e tau kautau. Ne toka he Ekalesia Niue e tau lapa ia. Ka e mole atu foki e afā ko Heta, ti moumou, numinumi he afā e tau lapa ia. Moua matahiku ni a mautolu ke he tau lapa, ua ni a lapa ne toe, na fā a lautolu katoa. Haia foki kua maeke a mautolu ke fakatātā he magaaho nei. Ko e aho nei kua lahi foki e mouiaga ke lata mo e fakatumau he vagahau Niue, mua atu ke lata mo e tau atuhau. Ko e tau fanau he vahega 7 he aoga tokoluga, e tau tagata fakamua ne kua fifili ke hohoko atu ke he hafagiaga he fakatātā ne kua fakahigoa ai, Tagi Tote Agaia Haaku Loto. Kua hafagi e fakatātā nei ke he tau tagata ke o atu mo e kitekite, ke moua e logonaaga he mahuiga he tala ke he tau kautau ha Niue mo e tau tala tū fakaholo he motu. Ha ha i ai he magaaho nei e tau amaamanakiaga he motu ke fakamanatu ai 100 tau mo e fakamanatu ai e tau toa 150 ha Niue ne o atu ai ke he felakutaki fakamua he lalolagi. Ko e taha he tau mena nei kua kehe mai he fakamanatuaga nei, ko e fakatūaga he taha maka lahi ke he loto taone i Alofi. Ko e mena fakaalofa ne foaki mai he Fakatufono ha Niu Silani ke mailoga aki e fakamanatuaga nei. Pehē mai a ia e Komisina Tokoluga ha Niu Silani, ko e Lilifu ko Ross Ardern, ko e taha puhala ia ke mailoga he Fakatufono mo e tau tagata mai Niu Silani, e makai he tau tagata Niue he 100 tau kua mole, ke talia e manako he tau motu ne totoko atu ke he felakutaki ke o atu ai. Pete ni e mamao e motu ko Niue, mo e tau matakavi ne tupu e felakutaki nei ki ai. Ne fifili ai e Mr Ardern e maka ke fakaaoga, ha ko e mena to nākai malona, po ke mukamuka ke moumou e maka ia. Fakatatai e ia e maka nei ke he motu ko Niue. To tumau ni e olaola, mo e nākai maeke ke galo ai ke he fiha e tau. Mailoga mai foki ke he haana tau fakamatalaaga, ko e mena fai fakatutalaaga ke taha ni e maka fakamanatu ke tumau ni e matakau he tau kautau liu mai ha Niue ke fai maka foki ka taute e lautolu ti kua toka tuai ke pihia, ti liga to tutū e tau maka nei fuafua ke 100 mita he mamao e taha mai he taha. Ko e pouli he pō Faiumu kua mole atu ke he motu ko Niu Silani, ne fakahoko ai e feua fetoko ne fakahigoa ai ko e Miss Niue Aotearoa ke he maaga ko Okalana. Ko e fetoko nei ne kua kitia ko hai ne kua mua atu he fulufuluola haana utaaga ke he haana moui fulufuluola. Tokofā a lautolu e tau afine Niue ne kua huhū atu ai ke he fetoko nei, kua fai magaaho foki he fai fakamahani a lautolu ke lata mo e pō lahi. Ti kitia mo e iloa he fakaotiaga he tau sivi he tau iki fakafili, kua kautū ai e afine mai he maaga ko Hakupu mo Tamakautoga, ko e haana higoa ko Grace Turner. 20 haana tau moui, mo e haia a ia ne fai aoga ke he aoga pulotu i Okalana he tau magaaho nei, mo e amaamanaki a ia ke gahua faiaoga he tau tau i mua. Ko e haana matua taane Tamakautoga, mo e matua fifine Hakupu ne tupu mai a ia, ka e iloa ai ko e lahi ni haana moui he fekafekau ke he tau gahua tuga e tau sipote ke he maaga ko Hakupu. Ko e tau tutūaga ke lata mo e siviaga he pō ia, kautū ai a Grace Turner mai Hakupu mo Tamakautoga. First runner-up ko Alaina Tiakia mai i Lakepa mo Liku. Mui mai tua a Melesia Punu mai Hakupu, Avatele, mo e tū fā a Jade Halo mai Avatele. Mole 60 e vaka ne kua fakatoka atu ki moana, mo e teitei ke 10 e poti he aho futi ika mo e hī ika he maaga ko Avatele Oneonepata ne fakahoko ai ke he okioki faahi tapu kua mole. Kamata e fakaholoaga futi ika he tau vaka mo e tau poti he tau magaaho kō moa, ti pihia foki ni ke lata mo e tau tagata he maaga ne kua takafaga ai ke he uluulu. Kua fiafia lahi e maaga katoa, mo e takitaki he maaga ko Ataleo Tiakia. Ha kua tokologa e tau tagata ne kua fakalataha atu ke he aho. Ka e mua atu, ha kua tokologa e tau matakainaga ne kua o atu ai ke takafaga ki moana ke he tau vaka. Ke he tau ika ne kua moua ai ke he fufuta he tau vaka, ko e tau ika lalahi, kautū ai a Umuti Makani ke he haana vahakula, 12.5 e kilo. Tū ua a Dimitri Viliamu, moua e ia e paala 10.8 e kilo. Tū tolu e fuata he maaga ha Avatele ko Samoa Tavita, mo e haana vahakula, 8.5 e kilo. Ke he tau faga ika kehekehe he tau vaka, ko Poi Kapaga mai Tuapa ne kautū, tū ua e fuata ko Julius Hipa mai Alofi, mo e tū tolu e fuata mai he maaga ko Avatele, ko Daniel Vilikoka Makaia. Ke he fufuta he tau ika ikiiki, tū tolu ai a Paopao Tama, tū ua ai a Sifisifi Mokalei, mo e kautū ai e fuata ko William Pasisi. Ke he mamafa he ika ne kua moua ai ke he tau poti, kautū ai a Julio Atoa Talagi, 17.6 e kilo he mamafa haana ika, mo e ko ia ne kua kautū ai ke he katoatoa he tau ika ne kua moua ai, kautū ai a Scan Mitiepo, uafulu ma tolu poini lima kilo he mamafa. Ko ia tagata ne kua moua e lapatoi ne kua fakamailoga ai ke lata mo e tau tagata takafaga he tau 2015, ke he aho futi ika mo e hī ika Avatele, ko e fuata ko Samoa Tavita, mo e kua moua he matua taane ko Umuti Makani e lapatoi ne fakamailoga aki e ika ne kua mua atu e mamafa ke he aho. Kua fakaoti ai e tau fekau mo e tau fakaholoaga ha Avatele Oneonepata, mo e tufatufaaga he tau palepale ke he magaaho afiafi, ke he hala tahi he maaga. Fakakatoatoa mai hanei e tau fakaholoaga ha tautolu ke lata mo e tau vala tala tutupu ke he afiafi nei, amanaki ke liu feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Ua nimo foki e tau fakaholoaga he faahi malolō tino, ne kua amanaki foki ke fakahoko ke he Commercial Centre, ke he magaaho pogipogi a pogi. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.